чонум. Бистиң бо-ла мында бистиң ачавыс Куулар Орустуң 100 харлаанын демдеглеп, ооң чырык адын диргизип турар дээш, силер бүгүдеге улуу-биле четтирдим. Бир эвес кара баштыг, эртем-билиглиг тыва чоннуң оолдары, уруглары чок турган болза, бис кайыын маңаа кээр бис? Ындыг чүве турбас. Дыка-ла өөрүнчүг-дүр. Куулар Орус Доңгур-ооловичиниң беш ажы-төлүнүң эң улуу кижи мен. Бистиң ачавыс бодун бис билбес бис ол үеде, баш кажан ындыг эртем-билиг, кандыг чүү кижи, улустарны кижи санга алыр эвес, лама кижини кижи санга-даа албас, домзактаан-даа кижини кижи санга албас, хам-даа кижини кижи санга албас. Ындыг үени чурттап өткен бис. Ачам суглар ындыг үени чурттап өткен. Ол дээрге ам бодап орарга, бодунуң үезинде эртем-билиглиг, угаан-сүмелиг ийи кижилерниң бирээзи чораан кижи-дир. Кижи ам ынча боор. Ынчан ону ол биске чүү чугаалаарга, Коза 80 ажыг чылдарда мынча дээн: «Ол хөмүр-дажын үндүр сөөртүп турган. Үндүр сөөртүп турарга, сен ам каш чыл болза, бо хөмүр-дажыңны дедир киир сөөртүр сен, сөөртүп оттулар апаар сен» — дээн. Оон мен черле назыным иштинде мал кадарган кижи мен. Даңгаар-ла малым садар, хөй малды азыраан мен. Назыным иштинде мээң ажыл стажым 58 чыл. Мынча чылдың иштинде кандыг хойнуң артын орта тоотпалаваан боор. Каяа канчаар орбаан боор. Мындыг кижи мен, малдан өске билир чүвем чок. Сээң ол малыңга четпес, күрүне ам күш четпейн баар дээр. Ачавыс ынча дээн. Бистиң ачавыс улуг-даа кижи-биле, бичии-даа кижи-биле, мынча мындыг уруг-даа, дөө ындыг илбер-салбар, ындыг самдар хептиг кижилерни чамдык улус херекке албас чоп. Ындыг-даа кижилер-биле дөмей-ле хүндүткелдиг ёзу-биле чугаалажыр. Силер болар деп. Шупту кижилерни хүндү ёзу-биле. Суур бажынга бир бичии уруг ынчанган-дыр. Башкызынга Ленин дугайында чүү чугаалажып турган чүве ынчан. Холун көдүргеш: «Башкы, мен Ленинни көрген мен» — дээн-дир. А ол Ленин суур бажында дээн. Ачамны ам Ленин деп барган. Ол уруг ам 50 харлыг, Баян-Таланың культуразының директору ол дээн. Ындыг. Оон ыңай авам. Авам, ачам черле 17 чылдың, кайызы-даа чылан чылдыг улус чүве. 17 чылдың, авам болза кончуг кадыг чылдыг улус чүве ол. Бир-ле катап даайым суг-биле 200 хире инек кадарып турган ачам. Шаа төнүп калгаш, удуп чыткан чоп. Удуп чыдырда, авам ийе шаап турган: «Моорайын, сени садай болгай. Бо кижи, бо хеймер кижи бис ол» — дээн. Шак ол кижи ийе шаап турарга, мынчанган-дыр. Келин көрүп каапкаштың, дуңмазын эккелген-дир. Дуңмазын өлү-ле кожадып, угбазынга: «Угбаң ийе шаап-тыр, чыдыр көрем» — дээш, чедип эккелген. Чедип эккээрге: «Ийе, честем кайыл?» — дээн-дир. Удуп калган. «Ай, ону чоп айбылавас сен» — деп, дуңмазы мынча дээн дээр. Ынча дээрге, авам тургаштың: «Ону айбылааш, чоор ону ол» — дээн дээр. «Орус чурттуң өлбээн орусту» — дээн дээр. Ынча дээн чери бар. Ачам, а мээң авам чөп сеткилдиг, муңгаранчыг томаанныг, арыг дили кадай боор, ону халаптыг. Ону мени углап кааннар. Мени углап кааштың, авам-даа туттупкан ол, ол даайым сугда тутпадааш. Мен де: «Хой, кайда баарың?» — дээри, устунар бегелээн шей. А мен дээрге улустуң улуу болганда бүгү чүвени кылыр. А даайым үнүп келгеш, угбазынга келгеш: «Мында чаа кымны углап турчук сен?» — дээн. Авам, ачам ийилээн чугаалашканнар. Силерниң бодуңардан ойлап турдуңар бе деп айтырып. Ынчанган. Ам оон ававыс, ачавыс черле беш ажы-төлдү төрээн, чаңгыс оол дуңмалыг улус бис. Бурунгу чыл бурунгу хек мен эртен хам 70 харлыында чок болду, оон артканнарывыс болду. Бо бодунуң үезинде болза бистиң ачавыс аткан акта чүвезин канчаар ону. Аъды энде, аъдын суйбап турар. Мөңгүн эзер-чүген, эт-херексел, бодун арыг-силиг алдынары. Ажылдаарда кедери бир аңгы, ыңай-бээр баарда кедери хром сапожкалары кызыртайнып турар, кылаң кижи. Ам бистиң Баян-Талавыс элезинниг чер. Муңгаранчыг машина дүже бээр, ырга-шоорга кирип турары чөп чер-ле. Баян-Таланың чеже-даа элезинниг болза, элезини алдын чер. Баян-Тала дээрге хөй коондурларның база чурту, маадырлар чурту, мөгелерниң, Баян-Таланың малы чүгүрүк боор, оолдары мөге боор, уруглары чараш боор. Мындыг чер ийин бо, ажыы-биле чугаалаарга. Ынчангаштың силер бүгүдеге, мында келген ха-дуңма, черле өске кижи кайда боор? Шуптуңар мээң эргим, чоок, уттундурбас силер. Аас-кежиктиг болуңар, орууңар ак болзун, шупту чүве силерге аайлажып турар болзун. Четтирдим, четтирдим.